राम राम बेणो, आज मैं थाने केसर नानी माँ के चैनल पर संक्रांत के बारे में के नियम झालीजे, के करनो चाहिए, के शुभ हुवे, करनो चाहिए आपाने। नारी के हर नियम हुवे, नारी के हर लागू है, के लुगाई काम करे नी, की भी करो, लोटो ढालो, तो 20 बिस्वा हुवे तो 19 बिस्वा आदमी ने मिले अर एक बिस्वा लुगाई ने मिले। तो लुगाई नारी ने हर लाग हुवे, हर वर्तगी हुई, कोई नियम होया तो बे करना चाहिए। तो दोनां ने साथ मिले, आदमी कोई सो काम कोनी कर सके, लुगाई लागत हुवे, या के दे आदमी के तो की कोनी करा। आ ना राखी करो बेणो, इयां राखी करो भी करनो चाहिए, आपन जिंदगी में आया तो करनो चाहिए। तो इनके बारे में थाने नियम बताऊं, झालनो चाहिए, करनो चाहिए। नारी की करनो चाहिए। क्यों नारी को ओ ही धर्म हुवे, आपा नियम ऊं चाला, नियम ऊं काम करा, तो आपणे घर में सुख संपत्ति हुवे और घर में अच्छे धन धान्य हुवे, घर में लक्ष्मी हुवे, जको भाई आपणे शुभ काम कर सके और भाई शुभ, तो आपन शुभ शुभ काम करने के लिए आपणे धर्म को, आपणी काया को सुधार के लिए थाने नियम बताऊं। बे बेणो जरूर करियो, याद राखियो और सुनगे बेणो नियम, म्हारी वीडियो लाइक शेयर जरूर करे करो, चैनल ऊं जुड़ता रहे करो। सारी बेना की राम राम बनी रहे, बनता रहे। के ठा लागे जिंदगी को, दिमाग का टपक जावा तो याददास्त याद रहे, याद आपन रखनी चाहिए और जरूर सुननो चाहिए। लाइक शेयर करो बेणो, भोत खुशी हुवे, भोत आनंद आवे, भोत प्रेम भाव बन्यो रहे, तो जरूर करे करो बेणो, जुड़े रहे करो। तो पहलो नेम बताऊं बेणो के जल्दी उठणो, सूर्य देव पहला। भाई आपा कद झाला? संक्रांत ऊं। इत्ता दिन आपा कोई पाप करियो, कोई धर्म करियो, कोई मोड़ा उठ्या, कोई बेगा उठ्या, कदी लेट नहाया, कदी बेगा नहाया, कोई भी काम अधूरो करियो तो आपा संक्रांत ऊं झाल्या नियम है। संक्रांत तो एक मोटो त्योहार है भारत को है, अपनो सब नारी के लागू है, सब देवता देवता हुआ है, तो आपन संक्रांत को नियम झाला नी पूरो है। तो दिनगे उठे, जल्दी उठ के स्नान करो नी, तो आपके भी स्नान करस्यो तो गंगा जल घाल के, काला तिल घाल के फेर स्नान करियो। पहला बेणो उठते पाणी हाथ जोड़गे भगवान आगे माचे पर बैठ्या बैठ्या ही प्रणाम करगे आपके सासू ससुरा ने, माता पिता ने याद करगे, गुरुआं ने, जित्ता भी याद हुवे संतां को नाम लेगे फेर आपके हाथ फेरगे फेर माचे पर ऊं धरती माता नमस्कार करगे खड़्या होए करो। अगलो नेम बताऊं बेणो के मिंदर में रखा चाहे रसोई में रखा, जल गो लोटो जरूर हुवे। तो वो आपणे पहल पोत दरवार खोल के पूरो मेन गेट है और पानी छिड़को। क्यों के आपणे कोई पितर देवता हुवे, कोई बुजुर्ग हुवे, कोई बडेरा हुवे, कोई भी हुवे, पितर की हुवे, पुत्र की भी हुवे नी, तो बे आपणे द्वार पर बैठ्या हुवे, भी म्हाने कोई ठंडो छांटो मिलो, क्यों देवता तो मां हुवे, बड़न कोनी द्या, बे बड़े कोनी, तो वो ठंडो छांटो दिनगे ही बाने मिल जा, जन बे उड़ जा, कि आ ल्यो भाई पितर देवता कोई भी हो तो थाने वो ठंडो छांटो ल्यो और म्हारे पर आशीर्वाद बनाई राखो। अर फेर आप अगर राह बारे तो उग्यो पहला पहला ही राह बार दे, दिनगे नेम झाल ल्यो बेणो संक्रांत ऊं। कोई जरूरी कोनी भी मैं इतो की बारूं, आपके घर ऊं लागे, चाहे इन्ने गली हुवे तो इन्ने, जिन्ने गली हुवे तो इन्ने, जित्ती भी लागे बिन्ने बारनी चाहिए। पूठी अइयां ना ले जानी चाहिए, भी पूठो मेरे कानी, इन्ने गली कानी ले जाणो चाहिए। इन्ने ले जाओ, चाहे इन्ने ज्यादा मुहाड़ हुवे तो इन्ने ले जाओ, कठे भी कल्याण भूमि कानी मुहाड़ हुवे तो बिन्ने बारतो बारतो नाम ले ल्यो। के दान करो अर पुन करो अर नहान करो, राह की बात जरूर सुनो। ए नाम लेबो करे, राम राम करबो करे, राह बारतो रहे। दिनगे कोई देखे कोनी बी ऊं पहला पहला आपके राह बार आवे के देख तू बापड़ी किसीक भागण है, किसोक सुनो राह बार की। कोई न कोई तो देखे, किसोक सुन देखे तो कित्तो आशीर्वाद मिले, राह गो नेम हुवे। कई बार 12 महीना में आपा किनी उड़ जावा, कोई काम हो जाए, कोई ब्याह शादी है, कोई आपा जा कोन सका, कर कोन सका, तो बेणो बी दिन आगे ऊं बे दिन पूरा कर ले। कोई घर में हुवे तो बाने के द्यो भी बाहर नहा के पानी जरूर छिड़के करो। तो कोई तो घर में नारी हुई है, कोई तो छोरी छापरी हुई है, बिन के द्यो थोड़ी सी काढ द्यो। आपको नियम है वो पूरो करनो चाहिए। अगलो नियम बताऊं बेणो के बाद में आपा स्नान करा तो आपके शुद्ध पहला नहा के सुना अर फेर आपके थोड़ो सो बाल्टी में गंगा जल घालगे अर फेर नहाओ। नहाओ जन गंगा जल घालगे नाम लेवो कि गंगा, गोमती, गोदावरी, महानदी, पुष्कर नदी, त्रिवेणी, जमुना, सब नाम लेगर मैं नहाऊं गंगा, तो मेरो ओ नहाण है, गंगा में मेरो कोन जाईजे, स्नान कोन करीजे, तो मेरो नहाणो आयो होणो चाहिए। संक्रांत के दिन झाल ले तो जल भूले ही ना, बठे ही मेले बोतल में घाल के शुद्ध जग्या में ऊंचो कठे ही, हर नहान घर में जग्या स्थान हुवे, तो आपके अच्छी बाल्टी में पानी घाल के बी में घाल के नहा ले। अर के दे के राम ही राम, धोया मुख होया सुख, धोया कान होया स्नान, धोई छाती और राम संग साथी, राधे राधे राय द्यो, राम से मिलाई द्यो, हरी हरी गंगा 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 हरी हरी। ए नाम आवे जिता ही नाम ले ल्यो बेणो तो घर में ही सुख संपत्ति हुवे, टाबरां में हुवे। और आपके नहान हो जी आपको। नहागेर फिर आओ जना आपके अच्छो देवता के मिंदर के मां थोड़ी सी दूब ले ल्यो या कोई फूल ले ल्यो, अच्छो जल गो लोटो भर के सारे मिंदर में थोड़ी बहुत साफ सफाई करके छांटो द्यो। सूने कपड़ा ऊं पूंछो, मूर्ति नुहानी कोनी हुवे जरूर की, पत्थर की मूर्ति हुवे तो बांगा पाँव पाँव धुपे। अर फिर आपके नुहाओ, अच्छी तरिया करो, दिया धूप करो। फिर आपके तुलसा में दियो करो। एक नेम हुवे बेणो, मिंदर में आपा घर में पूजा पाठ करस्या, नारी दियो करसी, कई बार अशुद्ध हुवे तो आपा कर कोन सका। तो नहावा तो नी, जद आपके सीधे पानी ऊं नहा ले, नहान को नेम ना छोड़े। बे 4 दिन तो हुई है, गंगा जल ना घालीजे तो कोई बात कोनी, 4 दिन नहान को नेम है, बे दिन आगे टप जे आपके कर दे। तो वो नहान को नेम जरूरी है, बेगो उठ के नहा ल्यो। भारी काढ़स्या बेणो आपा, तो पहला शुरू पोत में बाहर तो काढ़िए, बाद में काढ़स्या तो झाड़ू लेस्या आपा घर में, तो पहला नमस्कार करो, हे लक्ष्मी माता, थे अब मैं थाने घर में साफ सफाई करूं तो मेरे घर में लक्ष्मी को बास होनो चाहिए। विष्णु भगवान, लक्ष्मी माता, झाड़ू में लक्ष्मी माता को बास हुवे, तो प्रणाम करके फिर झाड़ू निकालनी चाहिए, तो अपने घर में झगड़ो कोनी हुवे, सुख संपत्ति हुवे। आगलो नेम बेणो, आपां खाणो बनास्यां तो पेला पोत आपां तुवे पर ही जे थोड़ो सो रखस्यां नी, जद नाम लेस्यां के आपां के करां देखी, उवारबो करां, थोड़ो सो आटो ले ल्यां अर करबो करां। तो वारगे आपां नाम लेस्यां नी, तो केस्यां भई म्हारे घर में सुख संपत्ति हो, हे अन्नपूर्णा माता थे भोग लगाओ, और जको भी जीमे नी वो सुख संपत्ति हो, जीमे घर में संपत्ति रहनो चाहिए। वो भोग लगा दियो, पहली रोटी गा गी, लास्ट की कुत्ते गी, तो रोटी काढ़गे फेर आप आच्छो भोजन बनाओ। भोजन बनागे बा गा गी रोटी काढ़ां नी, बींगे मां बेणो, थोड़ो सोक गुड़, थोड़ो सोक घी, कई बार हल्दी लगे, वो नेम हुवे गा गो रोटी को। बा रोटी बनागे रख द्यो सोणी ढकगे, इन्ने बिन्ने ना गेरो, कोजी ना करो, गा ने ही देवो। आपां कई बार आलस कर ल्यां के गा तो मिली कोनी, हर कोई घर में राखे कोनी, तो आपां आलस कर ल्यां के गोदो आग्यो बीं ने दे द्यो, जानवरां ने दे द्यो, खाणो ही है, के है तो। इयां ना करो बेणो, थैली में घालगे ले ज्यो। कोई गौशाला है के पड़ोस में गाय है, कोई बच्छी है, कठे न कठे तो मिले ही मिले, तो गऊ ने ही देनो चाहिए। वो नियम झाल लियो भई गऊ माता ने रोटी देनी ही देनी, पेल पोत की रोटी देनी ही देनी। कई बार यूं आपां खाणो कोनी बनावां, कोई बनावे, तो एक रोटी आपां जीमण लागां, जद बा पेल पोत की रोटी काढ़ ले, प्रसाद काढ़ दे, बा गा ने रोटी जरूर दे दे। क्यों के बूढ़ी बडेरी कोई और हुवे तो बे कोई रोटी थोड़ी बनावे है बापड़ी, हर कोई थोड़ी बनावे, एक ही जनी बनावे। तो आपके बियां करके गा ने दे दियो। रोटी को नेम गा गो पूरो करनो चाहिए बेणो, झाल ल्यो। आगलो दीप दान कर ल्यो, के बीं दिन झाल ल्यो। संक्रांत के दिन तो 14 दीप दान तो करना ही करना चाहिए। दान पुन भोत ही हुवे दीप दान को। तो आपां पेल पोत दियो करस्यां वो मंदिर में करो, दूसरो दियो आपके तुलसा माता ने करो। तुलसा माता के सोणो जल घालो, सिणगार करो और आपके दीप दान करो। एक बेल पत्र के नीचे करो, एक आंवला के पेड़ के नीचे करो, अर कींगे घर में केला को पौधो हुवे तो बींगे नीचे करो। विष्णु भगवान लक्ष्मी माता को बास हुवे। एक हवन कुंड, आपां हर कठी हवन कुंड में कोनी जा सकां, हर कठी कोनी हुवे, तो आपणे घर में रसोई हवन ही हुवे। एक सबगो जी रसोई हुवे, चूल्हो जलावे, कठे भी हुवे नी, तो बठे कर द्यो। बाहर गांव में चूल्हा जगावे, तो भी रसोई में चूल्हे के लारे कर द्यो, कठे ही कर द्यो। एक दीप जरूर करनो चाहिए। शाम ने कर दियो, सुबह कर दियो, दीप दान करनो चाहिए। शाम ने करो तो भी ठीक है, दिनगे उठते ही करो तो भी ठीक है। एक शिव जी के मिंदर में करियो, एक गौशाला में करियो, एक कोई राम गो दरबार गो कोई मिंदर, कोई भी शिवालय, कोई भी मिंदर है, तो बीं में करियो। एक आपके बारना के करो, तो सात आठ दिया तो आपके घरे ही हो गया। गौशाला दूर हुवे, जा कोनी सकां, तो आपके घर में कोई भी पशु रखे है तो घर में आपके पशु अंदर ही बांधां, तो वो गौशाला ही हो गयो, तो बींगे आपके कठे भी दिए गमा मेल लिया, कठे वो दियो करियावो। सरसों को तेल को जगा लियो, सोणी बत्ती कर लियो, मां काला तिल घाल लियो। बीं दिन संक्रांत के दिन 14 दीप दान जरूर करियो बेणो। दान करियां, दीप दान करियां आपां ने उजास मिले, चानणो मिले, घर में सुख संपत्ति हुवे। के चानणो जगे भाई देख आंगे तो चानणो हो गयो, छोरो हुवे तो कह दे भाई आंगे तो चानणो हो गयो। तो दीप को चानणो कित्तो हुवे, आपां ने भोत ही बढ़िया हुवे, आपां ने करनो चाहिए। एक बेणो सात सहेली बनाइयो। अब कोई जरूरी हुवे सात सहेली बनानी, के भई यूं आपां ने के है, कोई भी काम हुवे, कोई भी विपता हुवे, तो हर कठी आज कई बार पीर आला कोनी आ सके, बेनां कोनी आ सके, दूर हुवे, अर परिवार कोई कोनी पूग सके, तो आपगी सात सहेली इसी बनाओ, तो याद करे ही मन में हाजर हुवे। तो सात सहेली किन ने बनाओ, तो घर में तुलसा तो हर कींगे ही हुवे ही है, तो पहली बनाओ तुलसा माता ने। तुलसा माता ने बनाओ। जणा आपके बींगे दिनगे ही उठ के स्नान तो करां ही करां, नेम झालेड़ो है, तो बींगे लोटो डालो। इग्यारस को पानी को लोटो, दीतवार को कोनी डले, तो और तो आपां लोटो डालां ही हां। अच्छो पानी को लोटो डालो, सुआ नाल दियो, चंदन को तिलक करगे अर बिने चूंदड़ी उढ़ागे अर बांथ घालगे अर इयां मिलो के ए बेन, मैं तने भायली बनाई हूं, मेरी सहेली बनाई हूं, तू मेरे दुख में, सुख में अर मेरे आडी आई, मैं तने मन में याद करूं, तू मेरे हाजर रही, क्यों के तू कृष्ण भगवान की प्रिय है, तने याद करे ही तू हाजर होसी। तो तुलसा बेन, मैं तने धर्म की बेन बनाऊं या भायली बनाऊं, सहेली बनाऊं तने मैं, तो तू मेरी आडी आई के हर जग्यां में, विपता में, सुख में, दुख में, कोई काम अड़चन हो, हारी बीमारी में मेरी आडी आई। इत्तो केगे हाथ जोड़गे प्रणाम कर लियो, तो तुलसा माता ही बेन बा भायली बन गई। दूसरी भायली बनाओ गऊ माता ने। तो गऊ माता के के है के बींगे सोणो आपके कोई मारनी ना हुवे, छोटी बच्छी हुवे तो हाथ फेरां तो राजी हुज्ये, तो पहला बींगे सोणो हाथ फेरो सारे, बा राजी हुज्ये, फूलां की माला चढ़ाओ, बीं ने कोई फल खुवाओ। तुलसा माता को कीं नेम कोनी, आपां तुलसा माता ने भायली बना ली, पेल पोत सहेली बनावां जद कीं देणो ही पड़े। भायली बनावां जद कीं देणो ही पड़े। तो तुलसा को सारो सिणगार को सामान अर एक चूंदड़ी उढ़ा दियो, सिणगार को सामान में वो लगा दियो थोड़ो थोड़ो, और कोई बेन है, सुवासणी है, कीं लागती हुवे तो बीं ने दे दियो, ब्राह्मणी ने दे दियो, कीं ने ही दे दियो वो सामान आपके। अर कोई मीठो भोजन थोड़ो सो खुवा दियो, मेवा मिश्री की खुवा दियो। दूसरी गऊ माता ने बनास्यां तो बिंगे कोई फूल चढ़ाणो, तिलक करणो, बिंगा पैर धोणा, क्यों भायली बनावां, अर बिंगे गल गे या बांथ घालगे मिलणो, के ए गऊ माता, मेरे दुख में अर सुख में कोई विपता पड़े, कोई आडी आई, गंगा, ए गऊ माता गोमती, गंगा शिवपुरी पर आगे मिली मने त्यार, मैं तने याद करूं जद मेरे रही तू त्यार। तो गऊ माता ने आपां याद करल्यां, विपता पड़ जे, विष्णु भगवान, लक्ष्मी माता, शिव जी सब प्रार्थना करल्यां, पर आपां गऊ माता ने याद कोनी करां। तो भायली बनायड़ी होसी, सहेली होसी, तो कैया करे नी के भाई कदी सहेली र भायली भी आडी आजे है, तो गऊ माता ने भायली बनाइयो और याद करियो। बा अपने या मन में कैसी के आज मेरी भायली में कोई विपता है और कोई आडी है, कद भी जन्म हूं लेगे मरण तक बा गऊ माता थारे आडी आसी। अर बिने 12 महीना संक्रांत की झालगे, 12 महीना में कदी भी मिल जे बा तो बिने अच्छो कोई खुवाई आवे कि नीरो गिराई आवे कि बिने खुवा दे, प्या दे, तो बा और बिंगो कोई क्यूं नी हुवे, की सिंगार कोनी बिंगो, की कोनी उद्यापन है। तीसरी भेन पंडितानी ने बनाइयो, पंडितानी ने बनास्यां नी, तो बा इयां कहे के बी पंडितानी भेन के जागे अच्छी तरिया मिलियो, बाई, मैं तने भायली बनाऊं, अच्छी मोह प्यार आली होणी चाहिए, मिलणो चाहिए। अर बाई तने मैं भायली बनाऊं, बिने कोई आप सूट पेरे, साड़ी पेरे, जको सिंगार गो सामान है, अर बो बिने दैया के बाई मैं तने आज भायली बनाऊं। 12 महीना संक्रांत आगी, 12 महीना बाद में तू ना बरते तो कोई जे जी करे तो आज ही बन, 12 महीना के मां मां तो मेरो नी, वो काम कदी भी मने काम पड़े, मैं भूल चूक जाऊं तो भी मेरे तू काम, तने बेरो लाग जे, तो मेरी हर विपता में, हर खुशी में, हर दुखी में, हर हारी बीमारी में मेरे आडी आई तू। अर बिने बांथ घालगे मिल ले, अर बिने की चीज, मीठी चीज कोई भी हुवे तो बिने खुवाई आवे। तो कह बामण को खोलियो तो भोत ही आडो आवे है, भोत ही आपणो काया को संकट कट जावे है। एक गऊ माता वे ब्राह्मण को खोलियो हो तो आपां देवां तो भायली बनाणी चाहिए। तो बिना चार तो होगी नी। चौथी आगली करे आपके बिने पार्वती माता ने बनावे। पार्वती माता की है के पहली तो झाल ले, बी सिंदूर को तिलक करणो ही करणो पार्वती माता के, बो नियम हुवे। सकरांत झाले या घर में पार्वती माता की कोई फोटो है तो बिंगे सिंदूर को तिलक करियो अर माथा के लगायो अर मांग में भरियो, बो सिंदूर आपके न्यारो राख दे। फिर आपके सकरांत तो 12 महीना ताईं बा डब्बी में जे बच जे तो शिव जी के मिंदर में पार्वती माता के पुठो चढ़ाइया, बो चढ़ाइया आपके। जे कन्ने मंदिर है तो मंदिर में जाइयो, जे घरे फोटो है तो बो जाइयो, मिल लियो, हे पार्वती, आज हूं मेरी तू सहेली है, मेरी भायली है, मेरे में कोई विपता पड़े, कोई दुख पड़े, कोई सुख हुवे तो मेरे आडी आई, मेरे में कोई भी अड़चन आवे तो तू दूर करी। मेरी भायली की तरिया, सहेली की तरिया आडी भोत आई, मेरे कोई भी काम में तू घर में प्रवेश जरूर करी। तो पार्वती माता जाणसी कदी तो मेरी याद आवे, ये ले भाई मेरी सहेली ने संभालूं। तो पार्वती माता पग रखे घर में तो के कमी रहे। आगली धर्म बेन बनाइयो बेनो कि अंजनी माता ने बनाइयो। अंजनी माता ने बनास्यां नी आपां नी, तो पवन पुत्र बिंगो बेटो हनुमान जी। आज अपने बेटा ने कोई कह दिया के बेटा आपां मेरे सागे चाल, बठे जाणो है, बिंगे घरे जाणो है, तो आपां कोनी कर सकां, वो बेटो काम कर सके। तो अंजना माता के करणो है के आज हूं अंजनी माता मेरी भायली बन ज्या, मेरी बहन बन ज्या, मने सात सहेलियां की जरूरत है, तो मने आज मैं थारी सहेली बनाऊं। कोई भी मेरे में सुख दुख आडो आणो है, ब्याह शादी हो, कोई भी हो, कठे भी हो, मैं याद करूं तो मेरे हाजर रहियो। मेरे काम भूली चूकी हो जे तो मने माफ करियो। और मेरे जरूरतमंद में जरूर आइयो। आपके बेटा ने भी कहियो लाल ने, भी मेरो अटक्यो काम सार दे के। अर पार भी अंजना माता हूं मिली आवे के मेरी भायली है आज हूं। तो बिने चूंदड़ी उढ़ाई आवे, अंजना माता सिंगार को सामान चढ़ाणो पड़े। चूड़ी होई, बिंदी होई, नौ पालिश होई, सात सिंगार को सामान चढ़ाई आवे। और कोई भी मीठी चीज होई, कोई फ्रूट होयो, कोई बो चढ़ाई आवे। हड़मान जी के नाम का दो केला चढ़ाई आवे। तो बा राजी हो जाए। अंजना माता को कठी मिंदर हुवे, हड़मान जी के मिंदर में ही हुवे, नी तो ही आपके बठे चढ़ाई आवे, कठे न कठे तो मिले ही मिले। कठे ही कह दिया भी म्हारूं जाइजो कोनी, मिलीजो कोनी, तो आपके घर में मिंदर तो हुवे ही है, हड़मान जी के हुवे तो अंजना माता ने याद करगे अर बियां आपके बना लिया, नी तो कोई और देवता की माता ने बना लिया, कोई लक्ष्मी को हुवे, कोई और हुवे तो या बना लिया। एक भायली बनाओ बहन, कोई दिराणी लागे, कोई पड़ोस में लागे, कोई दूर हुवे, तो इसी बनाओ के मेरे काम आवे के भेन आज मैं तने सहेली बनाऊं, पर इयां ना हुवे कदी भी, ना भाई मने बुलाई कोनी, मैं क्यों जाऊं। कोई भी काम पड़े, हर विपता में, हर खुशी में, हर दुखी में, हर विपता में, हारी बीमारी में, तू मने याद, भूल जाऊं तो भी तू मेरे घरे जरूर आई। तू मैं 12 महीना में मेरो ओ नियम है, जरूर आई। मैं तने संभालसूं, तू मने संभाली। कोई काम हो जे घर में, हर लुगाई के काम हुवे, आज याद कर ली तो मेरे तू वो काम कर, मैं तेरे करसूं। तो कोई बहाना ना बनाओ, कोई या ना करो मैं क्यूं जाऊं, तो भायली बना ली तो बिंगो फर्ज निभाओ। भायली ने की है के कोई जरूरी कोनी सारो सामान ही देओ, जको भी कोई आपके रोली मोली देओ तो सुआ नाल गो तागो बांधियो, तिलक करियो, कोई चीज खुवाइयो, और कोई चीज दे सकां आपां, कोई भी आपणे गल में होयो, कोई चूड़ी होई, कोई सिंगार को सामान होयो, कोई चुन्नी होई, की चीज ही एक दे सकां आपके। जको आपां बरतां, जको आपां लगावां, बा चीज की दे सकां, स्वेटर होयो, शॉल हो, आपकी सहेली बणाणी चाहिए। तो ए बेनां सहेली बणास्यां तो आपणे आडी आसी। एक सहेली इसी बणाओ के धर्मराज जी, पोपा बाई बणा लियो। हर जगह तो कोनी मिले, शनि महाराज के मिंदर में उठ जो, बठे बिंगी बेन हुवे, तो बा आपणो रास्तो आपके सीधो राखसी, अर आगे आपने कोई यम गा दूत कोनी ले जाए, अर आपने धर्मराज सीधो ही आगे लेजसी, बैकुंठां में बास करसी। के लेखो राई राई गो, धर्म बाई के राज पोपा बाई गो। तो बिंगे शनि महाराज के मिंदर में मिल जे या कठी भी आपां कल्याण भूमि हुवे, कठी पोपा बाई की हुवे, कठे भी हुवे, तस्वीर कठे तो हुवे ही है। तो ये पोपा बाई में राई गो भर गे खोपरो रखणो, एक छोटो सो कोई मीठी की चीज ले जो, कोई बिस्कुट ले जो, कोई चीज मीठी है, बूंदी ले जो, चढ़ा गे अर बिने चुन्नी चढ़ा दे। अर के भाई धर्म बेन बणाई राजा पोपा बाई ने, जको बिने चूंदड़ी उढ़ा गे आयो, तो बिने उढ़ाई आवे, अर के आज बाई मेरी सहेली है, आज आखिरी समय में तू मेरे आडी आ जाई, के लेखो राई राई गो, राज पोपा बाई गो। मेरो रास्तो सीधो राखी और मन्ने कोई यम गा दूत कूट मार गे ना ले ज्या, मेरो रास्तो सोरो, सोरे मेरी जान जाणी चाहिए। तो की भी हो, आखिरी में तो बा आडी आवे के। तो ये भायलियां बणाणी चाहिए बेनो। संक्रांत को नेम हुवे, ओ थे नेम झाल लियो, और साथ सहेलियां जरूर बणाइयो, और तो बांटां ही बांटां हर एक चीज। एक बेनो झाल लियो के सवा सेरो बांटणो, हर नारी आजकल झालण लागी, सवा सेरो बांटो, इयां तो आपणो दान पुण्य कोनी हुवे, इयां आपणो दान पुण्य हो ज्या के। तो 100 दिनां में 1.25 सेर बंटे, पहलां झालीजे गुड़, 1.25 किलो गुड़ बांटो तो ब्राह्मणी ने दे दियो, कोई भी कन्या हुवे, दूर हुवे, कोई भी हुवे, ब्राह्मण के घरे दे के आणो पड़े 1.25 सेर को। संक्रांत को झालो तो बी दिन ही आपके दियो। एक दिन अच्छो दिन काढ के टेम, 12 महीनों त्योहार हुवे, बी दिन कोई आपकी खुशी हो, आपकी काया खातर कोई बांटणो करणो, धर्म पुण्य कमाया करो बेनो, बी दिन जरूर करी करो। अगलो आ गयो, कभी अगले दिन मैं के बांटूंगा, तो कदी मूंग दे दिया, कदी चिणा दिया तो भूंद गे दियो, जको खावे तो आनंद आवे और बिने खुशी होवे, 1.25 सेर आपके। और एक बेनो कोई मिठाई दे दियो, कोई केला, को फ्रूट दे दियो, आपणी जकी इच्छा है नी, बा 1.25 सेर बांटणी चाहिए। 1.25 सेर आटो दे दियो, 1.25 किलो घी दे दियो। क्यों आपां घी के खावां कोनी के? 12 महीनां में थोड़ो थोड़ो करां तो ही, तो 1.25 किलो घी शुद्ध ले गे और दे दियो। कोई भी जरूरतमंद होवे, बीने दे दियो। क्योंकि बिंगे घरे बापड़ी के घी कोनी हुवे, जे घी दे दियो तो आया गया बिंगे बटावां गी लाली रे, तो कित्ती खुशी हुवे बिने। तो बेनो 100 दिनां में 1.25 सेर बांटणो है तो जरूरतमंद ने देवो। 1.25 किलो गुड़ तो ब्राह्मणी ने दे दियो, किंगी जरूरतमंद ने घी देओ। बापड़ी कोई गरीबणी हुवे, कोई दूर हुवे, कठे बैठी हुवे, कोनी घी तो कोनी आवे, तो इयां करो, बाने देओ। इयां ना देखियो, आंने क्यों देवां आपां, जात पात। बेन सुवासणी हुवे, कोई नणंद है, नाणदी है, भाणजी है, बाने देओ। तो कोई फ्रूट दे दियो रे, कोई 1.25 किलो आपां चिणा भूंदेड़ा दे दिया रे, कोई दूध हो तो आपकी कोई जरूरतमंद है बीने दे दियो रे, 1.25 किलो दूध ही देओ। जकी आपां चीज खावां, आपां साल के मां, हर महीने के मां, आपां भाई कई चीज खावां, जमावणा भी जमावां, तो 1.25 किलो खोपरा भी दे दियो, गट दे दियो, गट चीकणा होवे, आप ही कठे ही क्यां में बापड़ी कोई खीर में घाले, कोई क्यां में घाले, कोई जमा गे खावे, तो पुण्य होवे। जे 1.25 किलो आपां भी आपणो कोई गरीब घर की कोई जापाली है, तो बिने घी देओ या जमावणे को सामान देओ, सिंगोड़ा दे दिया रे, कोई सूंफ दे दी रे, कोई गूंद दे दियो रे, कोई मिला गे दे दियो रे सामान थोड़ो थोड़ो कर गे, तो बेनो आपणे के गंगा नहाई हो जे, इतो पुण्य हो जे आपणे। 1.25-1.25 किलो चीज आपां इयां बांटां, आपणी इच्छा होवे, कोई जरूरी कोनी आपां केला ही खावां, और भी फ्रूट खावां, जकी रुत आवे नी बा बांटां। अब मटर आगी, गाजर आगी, सब्जी होगी, तो बी में दो चीज कोई आपां 1.25-1.25 किलो करके बांट देवां। मूंग मोठ इयां रळा गे बांटते है, बाजरी हुई तो मूंग मोठ की रळा गे देवे तो खीचड़ी बणावे तो आपां ने, बे खावे अर आपणी काया में आनंद आवे। देखो थे, तो ये बेनो सवा सेरो जरूर बांटियो, 100 दिनां में बंटेगो ना। कोई लिखा लिया भई आ चीज बांट दी तो बा दूसर ना बांटियो, दूसरी चीज बांटियो। कोई जलेबी बांट दी रे, कोई आपके घर में आपां कोई मिठाई है, की भी है, तो बियां बांटता रो, खुशी खुशी रो बेनो। आपां इंगे बानो आपणे हाथों, के पाप करां के ठा, ठा ई कोनी, दिन के उठां जद लागां, कोई टप्पो निकल जे, कोई गलत निकल जे, आ जिंदगी थोड़ी है, तो आपां बांट बांट के आपणो काया को सुधार कर ल्यां। तो ये है कि कोई कोड कोनी लागे अर बंट ज्या, जणा आपके हाथों पुण्य हो ज्या, के आखिर की कोनी जावे, धन दोन कितो इकट्ठो कर ल्यो, आखिर के हंस अकेलो ही जावे। तो दान पुण्य करेड़ो नी, आपने ओ आडो आ जावे। घणो ही कमावां, घणो ही भेळो करां, बेटां के धन करां, बेटियां ने बांटां, बहुआं ने बांटां, पर बो आपणो जद आपां हाथों बांटस्यां, बो ही आपणो हसी। जित्ते आपका हाथ है नी, बित्ते करणो चाहिए। फिर ना हालीजे, ना चालीजे, ना ले गे चालीजे, 1.25 सेर हाथों कोनी चाले, जे के करस्यां। तो भेणो जरूर करियो, याद राखियो, सवा सेरो जरूर बांटियो। के आपा कई नेम बता दिया, राह गो ही बता दियो थाने, भी राह बारनो है, नाणे गो होयो, गौ माता गी होई, तो ए नेम तो थे करियो ही करियो, सवा सेर करियो। हर लुगाई सकरांत के दिन झाले 14 चीज, 14-14 बांटे। तो आ तो कोई शास्त्र में कोनी कठे के भई 14-14 चीज सारी बांटो, ना बंटे नी, कोई जरूरी कोनी। किंगी होड हूं तो के भोड फूटे ही कोनी है, तो कोई जरूरी कोनी है, सारी 14 चीज बांट दियो। सारी, एक कम्बल होयो, एक सूट होयो, एक शॉल होयो, एक स्वेटर होयो, एक बूट होयो, जराब होई, 14 चीज सिणगार गो होयो, कोई चीज है, कोई फल होयो, कोई आपगे ना, पहला शुरू तिल और नारियल वो जरूर जरूर देणो चाहिए। कोई जरूरी कोनी, कोई गरीब है दे दियो, कोई ब्राह्मणी ने देवो तो तिल और नारियल और बे तिलगा, मूंगफली बे देइयो, कोई बिंदिया को पत्तो, ए भले ही बांट दियो 14-14। और सामान भेणो कोई जरूरी कोनी देवा। आपणे किंगे ही है एक गाँव में, कठी दूर ताई है जगह, तो लाइट तो हर कठी आगी, ढाणी है और है, तो आपके माचिस होई, मोमबत्ती होई देवा तो बांगे कई दिन चानणो होवे। जे बैटरी लेगे देवा एक तो ही बांगे चानणो होवे, किता राजी होवे बापड़ा। तो कठे इसो चीज ढूंढो, दान करो तो इसी जगह करो, के भई अन्न मिलण ही कोनी लाग रियो, आपा बाने देवा, दूर जावा, एक दिन जागे देइया। कोई सकरांत आले दिन ही जरूरी कोनी, छांट के रख लियो, मळ मळ गे मां कदी बांट सका भेणो। आ चीज आपा ने 14 ही बांट दियो। कम्बल जरूर देइयो, क्यों सर्दी में आपा ने पालो लागे और बो आपा ने चाहिए। जूता जराब जरूर देइयो, के बांगी भोत जरूरत होवे। कोई पुगे तो बेटे पंखो हाथ को ही देओ, नहीं तो कोई टेबल फैन किने गर्मी में बिंगे भानो कदी दे दे किने, भोत ही पुन्न होवे। पानी को मटको जरूर देइयो भेणो, यो पुन्न होवे। पानी पीने चाहिए, सारा ने जरूरत होवे, ई बिना तो जीवन ही कोनी के। पून बिना अर पानी बिना जीवन कोनी, तो वो जरूर करनो चाहिए आपा ने दान पुन्न। ओ भेणो कई दिन सकरांत को नियम है, ओ थे पूरो सुणियो, सुणगे हर किने दान पुन्न करनो, सकरांत के दिन दीप दान करना, घर में सुख संपत्ति राखनी, आ जरूर करियो भेणो। कठे भी एक थाने छोटी सी और बताऊं कि आपा कई बार किंगे आदमी कठे पिए, वो यां करे, तो वो ध्यान राखियो भेणो, कठे भी जावा नी तो आपा ने कठे भी निंदा नी करनी चाहिए। घर में की भी होतो है, हर किंगे ही हुवे, भांडा कट्ठा हुवे तो बे थोड़ा सा बाजे बिना कोनी रहे, तो बेटा और बहू और बेटी और आदमी और लुगाई हो, कोई भी हो, सासू, दरानी, जिठानी, तो पासे जागे ना करो। थोड़ी देर तो मन की सुन लेसी, पर बाद में हंसी करसी कि हंसी मजाक उड़ासी, तो इसो कोई ना करो। केणो हुवे तो भगवान के मंदिर में जागे हाथ जोड़गे बिनती करगे कि भगवान मेरा मन में दुखी हुई बात हूँ, ओ सुखी तू ही कर, तू ही सुन। कोई मांगणो है तो भगवान हूँ मांगो कि हे भगवान तू ही दे, तेरो देएड़ो कोई कोनी खोसे सांवरिया। कठे भी तो मंदिर हुवे ही है, गाँवा में कोनी हुवे, आपके घर में जरूर हुवे, बठे ही हाथ जोड़गे कर लिया, बठे ही आपको एक दाणो चावल को हाथ के मां ले ले अर दियो जगा ले, घर गे ही मंदिर में बैठ जाए, कि मैं बच्चा हूँ दुखी हूँ, कि बच्ची हूँ दुखी हूँ, कि आदमी हूँ दुखी हूँ, परिवार हूँ, कि मेरे कमाई हूँ, कि मेरी बीमारी हूँ, तो आ मेरी बिपता दूर करो। आ घर में ही भेणो करनी चाहिए। हर किने बताया हंसी मजाक उड़ावे, दो दिन सुनसी, दो कान की सुनसी, दो कोई धीरज बंधासी, तीसरी हंसी मजाक उड़ासी, खुशी हुवे नी, घर में सुखी संपत्ति हुवे, भई हर की बात बना लिया। ई चीज को ध्यान राखे करो भेणो। कितो भी हो, तीन चीज को ध्यान राखो, घर के कमाई की, लक्ष्मी की, ये तीन चीज ओटे राखनी चाहिए। एक खाणो खावा, बो थोड़ो सो कोटो है, ये तीन चीज आपा ने पूरो ध्यान राखनो चाहिए। बीमे आपणे बरकत हुवे, आपा कमाई करगे ल्यावा, तो आपा पेल पोत ल्यागे, लक्ष्मी हुवे, कोई भी हुवे, अपनो मंदिर हुवे, लखा के ले भई भगवान, आज मने इतनी कमाई दी, तड़के मने इनु ज्यादा दी, बीमू 2 रुपया, 5 रुपया काढ़ गे बठी रख दे गुल्लक में। जद कोई आवे, ग्यारस आगी, पून्यो आगी, मावस आगी, तो गौशाला में आपके हरियो गिरा ही आवे, तो बो पुन्न हो ज्या। कोई आगी भी जमा ही गरीब है, कोई बापड़ी आगी दी है, तो बिने दे दे 10 रुपया, तो बो घर गो आपगे के बे 10 रुपया आपको परिवार होयो, मोटो होयो, पैतृक होया, पितर होया, बुजुर्ग का बूढ़ा कोई भी जावे, बांगे नाम गो बो निकल जावे, दान पुन्न हो ज्या। ओ नेम भेणो सकरांत गो झाल लियो थे, भोत ही पुन्न होसी, धर्म होसी, पुन्न करियो, धर्म करियो, सारी भेणा जुड़ती रहियो चैनल हूँ। सारी भेणा ने राम ही राम, जय श्री राम।